Kĩndũ kĩ sawa. Kĩndũ gĩkĩ ũte. Kĩndũ kĩ nthĩnĩ. Kĩko nani, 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 nani? Hey! Kiwango kĩngĩ. Kiwango kĩngĩ. Nĩ Mwathani ya kiwango kĩngĩ. Kiwango kĩngĩ, o barabasha karamadangwanada Yesu we. Pokea baraka mwaka wa kũathimwa Yesu Masia. Yesu nĩtwaũthokya kũ studio Yesu. Ũmũnthĩ nĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya. Ĩw'a mboya sitũ. Twĩkee na isitũ sya weekend, Yesu. Maima maku, vula wĩĩ nĩ sure. Nũtwĩaa na ethĩa na isitũ nĩ nduni ta mũkumbo. Ikayo vua. Yesu, tũekee kweli. Ũvũlĩ kwani kwa kwĩsuka na nũndũ weekend ũsu wĩva we? Aiye, weekend tio mũndũ avalũkaa atekũmanya. By the way, wĩ ĩlya thavu nzei. Nona ũndũ ũsiasya mũndũ ũkethĩa ĩlya thavu. Ũsu nĩ woni waku. Kĩsae. Tamase. Nĩzi nyongo sya isi. Metho makuona mũkome kuona nesa. Yaani, wĩlĩ ũndũ wonaa thavu mbene mbene mũndũ ĩlya thavu. Ndisi kana waona mũndũ aumĩte nyũmbanĩ ĩtina, eh? Akina kumĩla, aumĩla e confused. Yaani, ũkethĩa ndesi nyũmba ya ĩtina. Ũlĩ aja. Oh. Ũkethĩa ai, wamemamĩie va? ũndũ nĩ mwana. Ũkethĩa tene na. Asante sana. Ũndũ nĩ kana kanini na ku Kĩsae. Kwa hiyo ni confirmed. Na ũtaĩsa ũmbĩa wamemamĩie maũvoonĩ. Kiuga te kĩndũ waĩle ũkĩmanya practically. Isi, ko syĩndũ sya kawaida na kwĩkũlya mũndũ. Wĩthĩa nĩ lazima. Wĩthĩa no ovyo. Nĩ wangũlyo kaĩ nĩ sikĩthekanĩ. Kĩthekanĩ ĩla kwĩtha ndesi ata. Nĩ waĩlasya. Lakini isu syĩ ĩtina. Da, mbona na sukulu mbili matukũ asike ona kwĩ ĩtina. Ĩla ndũ utaona mahoteli. Nyũmba syĩ ĩtina tao, nyũmba syĩ ĩtina. Aye, aye. You will not. Ndwĩnĩ challenge ũmbĩa, nyũmba sya ĩtina isu yaĩlĩte ĩthĩa yĩ practical. Ũkũlya we yu wĩkĩa Ngai na mwĩthukĩĩsya ũla wakũthukĩĩsya. Nĩ wasya nũsiĩsĩwe? Nyũmba isu sya ĩtina? Nĩsiĩsĩ vyũ. Alafu? Nĩkwĩthĩa ĩla athũkũmaa club. Yu wĩmbĩa ata? Yu ĩla athũkũmaa ilavu. Athũkũmaa ilavu kana ũta, ndwĩna ũtaĩsĩ nyũmba sya ĩtina. Ndwĩna ũta sisila. Lakini kana tui ũkamana sio. Straight to the point. So, please. You know behind houses practically. Yu anauzia, anauzia, nĩ ngona ila, nĩ mawezila. Basi, mũndũ ũmbĩa ũtonoete. Nene vinda, nene vinda sio ndathika kuo. Wakana no twatanisya vai. Ehe. Waendio na ine. Navindĩw'e vandũ nĩ mbua. Vai mbua we, mbua nĩ twĩte Ilovi waiva. Stilanzi kwaĩ na mbua. Hakuna, hakuna, hakuna. Ilovi na mbua. Waona visa na pozi tende ya metro saa mũonza sio tuko ya mboi. Isa mũonza waiva na ndo ai weka. Mbua ya mbinga nĩ chai na kwatwa nĩ nzae. What could you, yes. Na ũtĩthya andũ ambao riziki thayũ wanyu. Uwe kwa kuvi wambĩĩsye na iwakana kisa. No andũ kumbula sio Monday. Wakana na ĩnĩ, wakatano na ĩnĩ. Yo natindie nĩrelaxĩte. Wathanthatũ kuma saa moa wĩyo na ĩnĩ. Wana renge na kuma zina yoko. Ningĩ no kwa kuma saa moa wĩyo na ĩnĩ. Na ĩnĩ kwa ikwacha. Iyo nĩyo ũtindaa ũrelaxĩte, maana naku no ũkwĩweta. Na mbona nũmbĩsĩ mũno? Ko ve mũndũ ũkwĩtya kũta. Yala posi kĩndũ kĩmano na mangũlya mbona leo hauna Kĩsae. Nũndũ ndindaa nake na ngakoma nake. Ndikesa posi visa. Ae, ndweke. Kĩsae leo ako wapi? Makwĩw'a mĩtambonĩ ũtukũ ĩ. Aha. Ĩndĩ kwani Kĩsae wendie va? Kĩsae aendie va? Ndĩ aume. Kamwana nĩw'e. Hai, kwani tuono ndo tena Kĩsae? Kuna ilo pose kila pisa nina naku, nina naku. Ah, surely. Otherwise, how was your weekend? My weekend was good. Though ni F up. F up. Asante. Then I was F up. Packed, packed up. Kabisa. No, no. You are packed up. Saturday ndio ba. Yes. Sunday ndio ba wĩyo. Yes. So I was F up. Nũna thiũmũie kuma naku Saturday sio. Saturday kuma saa mũonza. Saturday ba. Wathiũmũ, waweza ũkaendie ũtukũ. Kana na thiũmũie. Eh? Saturday. Vau, vau ithe twa release ta kĩsese, twĩsĩ nũna. Waende twa thiũmũ ya mwana nusu. As long as ni umalu. Otherwise, yeah. Ehe. Tuno mũtangazi ũla ũthũkũmaa Sunday to